Pi lam dumi, lam dumi ta polo. Hai pe, hai pe, tichu hai le. Tichu hai le. Ima song na, ima song na ana. Pita pero te. Ya, pero. Pero ha, me na ga. Tang ho ya. Tho tu chuwa tawe no, na cha zak tawe no. Nau maya. ये हमारा लकड़ी का मालिक है ये। तख्ता मालिक है। Anu jong wai, anu jong wai. Ai, ani, paile anu jong wai ke. Ipung kakta kakta banao me am. Azam Ali, Azam Ali khak paile ngani jo pung chan bo. Pung le dai ko. Apung le. Apung le nang ka ta tu. Nam hi tha sa nuwa. Kom nau mai. Kom tham jong nau mai. Wang sapa, Mister Yalang. Char sapti, char sapti tam le pai ngan. Mister Yalang. Wah. Tikou mina zonje hiko chu. Kampai chupa ono, zikano. पानी पी के, पानी पियो, धीरे धीरे जल्दी जाओ। धीरे धीरे जल्दी जल्दी दौड़ दौड़ के जाओ। Ya, yang tung lo nom. Na tungsha, tingwan jong. Mister Nalam. Okay. Hai, zikte ho? Pan ko, pan ko. Eh, nang chu taka to te. Khoya master ya kom khoya master. Mister Khopang. Ile. Ho, ho, ho. Tolya. Kai de be ji. Kai de pau. Kanya nam no me ya tang sa do no mo. Kumang pa to kaya. Yan si kuma pau le ko na ya. Oh, kuyo na. Khayo, khayo. Lagi ni. Niyo. Niyo ko biwai re. Oh. Lale, lale. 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 Thank you, thank you. Ho, ho, ho. Awai, awai. Wait, wait, agawe, agawe. हटिया। हाँ चलो चलो, हम 10 मार देगा, 10 लगा देगा। Pumao PBC youth. Aji ami khan 400 safety. Pura, maybe 30 kilometer nisina pra moikhan bukhi kena 400 safety tu tokta tu bukhi kena khatam kurise. Etia rati bi hoise, sob bukhi kena ahi kena ami last te ase. Etu karne iman youth ami khan Pumao laga youth eki logote Isor laga naam te koi kena blessing pabo karne ami khan etu bukhi kena sob etia ahi kena rati bi hoi kena ase de. Etia tu sob bukhi loise. बस्ती पहुंच गया रे। Oh, hai. Hai. Kita kaise? 400 तो ज़रूर पहुंचेगा। अरे, वो लोग की तो बोल के क्या है? Jaga punchise de. Lingai, lingai, lingai. Lingai. Upai jutai ka? Thank you, thank you. सबको thank you, हाँ। सबको बहुत बहुत शुक्रिया। मेरा मेरा।